Tugashe, kuat ya, betale. Otele matame no. Tele matega pame. Kaya kana kwa pia miso tau de, de pia ko bato na, de pia. Pia so pame tira ne, to ne so na kui na ne. Do, do, do. Tene mere dora ale sore tau do tala. Sene du ta kore de koi ye ku. Oh, ka me sure du. Choka choka. Ye ma ni di de do sure. Le pelo so pati ba. Ai ko bisa. Ki bine ba. Ni me lu sha fo na. Mape tada uga ita buru wa pete ka mina ka ha hu ka pa. Ya ku bure je ko pele pa. Du ka ngi mana ni. Ni ngi no to ni ta da. Ada mal le ko le ko bo na la. Petara pa so ni. Yo te yo te chem na pu na ka. Claro, todo era todo. Yo ka tera. Ni ka me fu na du tai pa ka ni ke bo che ba na ka ni di ka do. Bla, bla, mana. Bla, bla, pidu. Pidu kan. Lo ka te sol kan ne no. Ne ma tawa pi ne to na ma ne ka be do, ne pi pi na hi be ka be na te to ta so kan. Por favor, ada por de ki, por favor. Mi da pu chim ne pi. Ada ada ku te, ada ada ku. Ada ada pe. Oh, sama hi ma hi na. Na pi pa ke chan, di so pa na te, de so mo tu na ka no ne. Ani boku so so la te ma ta ne bolia. Ba ba ma ba pe ka ke ne go. Ra ra chu le me, ra ka le pe pro, a te ka ma. Oh. Ya, ra ra he pe ka to da ma de te ke ne go. Ni ma mau la, ma mau. Ala la mai de ba ai jo. Si si ba be da. Ita ba ka ni ba ba ja po pa tu ga i ka pe op ri bo ba da. Sa ka po du. To to li ma mo mo bu la hi ma ma mo la ne ya. Sa ti ma si ma he bi me ka na. A si si tra si do. Si cha ka mu da. Para pa me le ta le ne na. Ba pa jo ti ni ba, ta ti ni ba. Ben ne na. Ni ba pe ha ta di na hi ba. Ba pe pa ti go, pe pe ni to go. Oh, ba pe ko ne. Ma bu. Bo no ka da ma. Leke. To ta ko fu ki ni me. Ma boku ma. Sino sino wor ko lai na ma te wa solo na wa choka na ma bene wor ko. Oh, chu na ko te pil. Ko chu na. Ibi se ko de ma ko lai. Ta bi cha da mu ne sa wa ko wa ko. Wa ko. Mada mada. Teto musul dim muya de. Wata ko wata kyo ya. Tu mu he ka ka wata kyo de. Budi puma ina ma ya choi do ya. Mal te kali. Mama pe oh ba me me la pa do kwe mo pa pe sa ni sa pe. Oh, me la ba. Silikot na hi nama. Tola ne kan lila we. Taru vi vete to na siva te. Magi a. Amu ne mu ma ma ve sedu ve te sedu ma. Hi do hi do sedu do te sedu ko ne. Se mu re pe mo mi na ko ko ve se mu. Oh, ne mi na ko te ne ma ne. Mu re pe mo mi na ko ko. Da pe ko re to na ko ve se mu ta ko. Oh, di di. Ane du la. La ba che ya te so ba te ne du ba pa ne ko. Wa pa yi sa ma te do ma te pa de o pa la kwa na du la o ma yi so o ma ba la a ko chi la kwa na fu o ma se va la. Pa hu a ko che bi de o a ko che de na ko la bi de ta pu di yi la. Ise o ni de pu di ni ve. Di ta ni ve ko de. Ise mana me ni na ai. Ha ma pa ma mo pe bro fe da. Au. Doctor la mui doctor la mui doctor pa te bora li la ben a de la ple ple ba de. He bi dik ba amo pi be bi de bi che bo ma si ku che lu. Amo pi be. Amo pi be bi ni ba to na bi. Ke abi che ko, ko le bi de tuna he ko na ya ki ko. Abi che ko. Moni no telas iya orang ikane ape hina ata poji ape dia amutone amutone ape dia ape meh jen sepe seng amutone. Con el mapa, tal de tile, ya, tal de tile. La se, la señora se está su, la de Satan, la envía. Motoro, motoro loro, apa ma, apa ma, na para mania. Asa kale buai do siamel. Asla mare kakata. Ke hape kena tobo na ba. Kabel lo ka ba kena daro.